Assalamu alaikum, mastor saheb. Aap kúllo hoiya, aiyé de. Acha, acha. Thík asé. Assalamu alaikum. Gaus no, no, digo. Pisse zaite, pisse zaite, pisse zaite, pisse zaite. Pisse zaite. Acha, acha, udhor ho. Assalamu alaikum, mastor saheb. Aap kúllo hoiya, aiyé de. Acha, acha. Thík asé. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Are, are. Assalamu alaikum. Lain no mainga, lain no mainga. Assalamu alaikum. Ó, ya. E nos, e nos, e nos, e nos. Aññí no dekír ere kemera. Halo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onora buzí faijjó buli aca gorí, kiyólla onora zagat aiccé, ontoto ar mone hoó uçiyar karone zaga dibar lagi cúbida óibo. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Rohingyar Mahfuzor Saadik wal Jamaat, zibar nam RCPR hoiyóre mochúr maruf, alhamdulillah, añára bajon mochúr maruf ói giyói. Ammára tocrif ainné, fura murubbi ókkol, kemor hár tobkar hás piyan. Zedún asé, zedún beggún asé, tocrif ainné. Onora zedún dor, hás gorí tahadis beggún asé, Allah kobul gorí. Fura koumor, fura Rohingyar hók adai gorí. Añára nizor decót zai faribar lagi Allah taala añára beggúnore mouka gorí douk. ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان. بسم الله الرحمن الرحيم.